بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. عن معاذ بن زهرة أنه بلغه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أفطر قال: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. رواه أبو داود. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم افطار ءَ چہ بعد کجام دعا لوٹتن؟ افطاری ءِ وقت ءَ کجام دعا لوٹتا؟ یک روایتے کہ مشہور ہیں، ابو داود وتی سنن ابو داود توکا آورتا، چہ معاذ بن زہرہ، أنه بلغه أن النبي صلى الله عليه وسلم، آ گوشی کہ منا رستا، ہمیں خبر منا رستا کہ بیشک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وقتے کہ افطاری کتا تو گوشتگی: اللهم، اے اللہ، لك صمت، ما تئی واسطہ روچگ داشتا، وعلى رزقك أفطرت، اور تئی رزق سرا ما دبوج کنگایاں، وتی روچگا فروشگایاں۔ تو اے روایت ضعیف ہیں۔ ابو داود آورتا، مشہور ہیں زیادہ مردمانی دفعہ ہمیں دعا، بلے اے ضعیف ہیں، سمجھے نا۔ اور صحیح روایت اہم سنن ابی داود آورتا اور آ حدیث صحیح ہیں، سمجھے نا۔ اہم شن کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانی کہ ہست نبی صلی اللہ علیہ وسلم إذا أفطر، وقتے کہ دفی بوت، یعنی دف بوجگا چہ بعد کمو آف ہوا، نائی چیزے وارتے و آف ہوا، فدا اے دعائے گوشت، قال، گوشتے: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اشی معنی ہمشیں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانی، وقتی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم افطاری کو، افطاری چیزے وارتے، گڑا اے دعائی وند کہ اللهم، قال: ذهب الظمأ، واجہ گوشت کہ ذهب الظمأ، شت تنگی، شت تنگی، وابتلت العروق، اور تر بوتاں رگ، تر بوتاں رگ، وثبت الأجر إن شاء الله، اور اگر اللہ بلوٹی تو آئی اجر و ثواب ہم قائم بوتن، وثبت الأجر إن شاء الله، اگر اللہ تعالیٰ بلوٹی تو اے روچگ اجر و ثواب ہم قائم بوتاں۔ گو ہمیں الفاظاں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقتی چیزے وارت ہمیں دعائے لوٹے، اور صحیح روایت ہمشیں۔ سمجھتے ہیں نا کہ مردم باید ہمیں دعایا بلوٹی، آ دعایا ہم لوٹی، سمجھے نا، خراب نہیں، بلے آئی سند، سمجھے نا، ضعیف ہیں، سندن صحیح نہیں، واللہ اعلم۔